Yáʼátʼééh. This is Navajo 2, 2016, Lesson 2, pass off. And here we go. Chʼízhii bideezhí biʼééʼ łigai yaʼ? Aooʼ, Chʼízhii bideezhí biʼééʼ łigai. Chʼízhii bitsilí biʼééʼ łitso yaʼ? Aooʼ, Chʼízhii bitsilí biʼééʼ łitso. Chʼízhii bínaaí biʼééʼ tsédídéehgo dootłʼizh yaʼ? Aooʼ, Chʼízhii bínaaí biʼééʼ tsédídéehgo dootłʼizh. Chʼízhii bicheii biʼééʼ łichííʼ yaʼ? Ndagaʼ, Chʼízhii bicheii biʼééʼ doo łichííʼ da. Chʼízhii bicheii biʼééʼ yágo dootłʼizh. Háísh biʼééʼ łitsxo? Chʼízhii bidáʼí biʼééʼ łitsxo. Háísh biʼééʼ tátłʼidgo dootłʼizh? Chʼízhii bimá yázhí biʼééʼ tátłʼidgo dootłʼizh. Háísh biʼééʼ yágo dootłʼizh dóó tsédídéehgo dootłʼizh? Chʼízhii bimá dóó bizhéʼé biʼééʼ yágo dootłʼizh dóó tsédídéehgo dootłʼizh. Okay, we're done.